kandida, i pa neseserman pour dir ler mwan mon vin dan Lasanble, mon pou reprezant zis travayer sa parti politik. Mon reprezant zot, Grand Anse Praslin, mon vilaz byeneme. Mon reprezant tou dimoun Grand Anse Praslin. Parey zot dir, en leker pour tou dimoun dan Grand Anse Praslin i enportan. Tou zot keksoz ki zot anvi met devan, tou zot rev, tou zot lanbisyon, e si zot bezwen vin kot mwan. I pa en kestyon call you back konmela, nou annan teknolozi kot ou kapab anvoy mesaz, ou kapab anvoy email, tou dimoun i annan akse avek internet. E osi, nou annan pour en sistenm laport ouver. Laport lofis i reste ouver. E alors, tou dimoun, zot kapab vin kot sa biro, zot kapab kit en mesaz, zot kapab kit en not, zot kapab kit en let, ki mwan i pou bezwen ariv lo mon latansyon. E osi, mon pa en dimoun ki difisil. Ou war mwan dan semen, ou aret mwan, mon pou arete ek en gran ker pour mwan ekout ou. Akoz, alafen di zour, mon pe deservi en manda konman ou lavwa. Mon pe deservi en manda konman ou reprezantan dan Lasanble, pa mon reprezantan, pa reprezantan mon parti politik, me reprezantan Grand Anse Praslin.